Hello. Ăn sŏ ôm nar dô, ăn ta. Nơh, nchach dak rư vư rư vư hơ. Anh bơ ai lơ rmau bơ hơ. Dak tơ tom dal hơ. Bơ năm đơ thŭn lăn nây. Al sap kơ lơ khơ. Ta tơ dô bân chach dak sŭ. Lui, lui, lui sŭ. Pơmât mê ta. Ăn sŏ mpar mpar thôi. Ơi, bơ lăp chach dak. Bơ, ya, mpar mpar tơ ñu dô. Tâm mông vinh, lŭk lŭk lŭk. Ăn mâu bơ may may. Dŭt nchach dak dah. Bri nê sao bơ. Lŭ kep, dŭt dô kep dah. Bi, nê kei sikat nê nê, dôn lŭ nê may. Nê. Bri dah. Dôn nchach dak dah. Ê, ueh. Kao nê nê. Trời ơi. Ô, đây thôi. Kông prui, kông prui. Tâm hŏ đăng nuyh hŏ kră. Tay tô hiu ăm hê ta. Prêh nô. Hả? Anh bơ gơ hê. Ôm ta ngăn ta hŏ anh. Bi la nê, bơh ôm ma sŏ nê. Hả? Ngoanh quạ nê. Quạ. Yơh nê. Lơi chă kăt ya. Ma hŏ dăng nkoch đê ta lăp măng. Lu nar mơi ueh. Thŭn măt mơ sao à. Teh choi, pi dơ, am choi, pa hê, ta môt ta lai. Ô, lăp kiet, choi, pi dơ. Coi. Chă, ta rpok nă. Đây là lúc mà đang nó rồi, anh làm cái này, anh nó chọn tao phải chơi. Khŏm ma kloh rngich ma ai nâm bu sau ai. Tô cái này nè. Đưa bà cậu mà hờ cái miệng mà. Bia, anh quay tao này nè. Bia, bia. Tao đây pom bê à. Vừa ra đây. Jual anh tu. Chula rai bol pechua. Chula rai bol pechua. Nda om mena ta. Abar da ôh lah. Ring bơh mê u âm trầu lah tay. Têk, têk bu têk tôr. Têk bu têk tôr. Nô nar ma pô wah. Cái mê đâm mới giờ thôi. Chụp bar da nê nâu, pô wah hả? Ô, prêh năn hê hiu ndrôl hê pă đĭng hê. Tŏ hiu âm hên nê tê. Hă? Prăm tăng, prao tăng năn đĭng tŭt prêh đĭng nơ. Da rhôp nê, sŭn nơm may, bu kê ni uănh may. Nê ta mâu nê ih bah. Sâu ăn tông, bơ tê tông, ueh, păng gul gak. Sipal ta nô, sâu gul ta. Nê, dô tât gak, tât dô ndê. Nê, ta nê ih pơm hŏ dô. Rau kua chau bah. Anh minh nơm hơt em i ken là nơm na kha tao. Âm i hŏ i. Tia rpôh rhôp, nđa ăp âm ngai ngai, ôi, tơ pila, al blan da, rhôp, tŭl, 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 la kai. Ôi. Hát chum du về. Sum hăt sum du pe a.